Забайкалиин хизаарай Агын буряад тойрогой хүдөө ажахын таһаг. Агын буряад тойрогой Могойтын районой хүдөө ажахын таһаг. «Гэрэл» гэһэн бүлгэм ба Балдан Түмэрэй хубиин ажахы Буряадай улас хоорондын «Алтаргана» гэһэн үндэһэтэнэй фестивалиин «Нангин бууса» харалганда «Түмэрэй Балданай нангин бууса» гэһэн фильм дурадхана. 1984 оной намар Могойтын районой Хүгөөшэ нютагта Түмэрэй Балдантан гэжэ айл бии болоһон хадаа. Наһанайнь нүхэр бологшо Шойжод бэриин эхэ эсэгэнь баһал Хүгөөшэдөө малшад байгаа гэдэг. Шойжод гэжэ нэрэтэйшье һаань, мүнөө нютагайхидынь Марина лэ гэлсэхэ даа. Тиимэһээ саашадань фильмдэ Марина гээд лэ нэрлэе. Түмэрэй Балданай эжынь Түмэрэй Ханда хүдөөгэй хаалида ажаллаһан. Тиимэһээ Балдан хаалиин малай хангал соо һүнэй амтан талжан дээһэн. Эжынь эрхим ажалай түлөө хэдэн шагнал, медальда хүртэжэ ябаһан ха. Маринын эжы Бальжама малда ябажа, Ажалай Улаан Тугай ордендо хүртэһэн. Абань Мандарханов Анатолий хонишон ябаа юм. 100 эхэ хонид бүхэнһөө зуугаад хурьга абадагынь бүри заншал мэтэ байгаа һэн. Тэрэниие гэршэлһэн олон шагнал бүлын дансада байһаар. Эхэ эсэгэмнай мандаа муугаар ябагты гэжэ заабари заагаа бэшэ. Ажал гэжэ, хара ажал хэжэ, хоолойгоо тэжээжэ, үни болотор ябаа, маанадшье тэнжээгээ. Бидэ энэ наһан болоод табяа гаража, эхэ эсэгынгээ наһан хүрэжэ ябахадаа, эхэ эсэгэмнай ямар ажал хэдэг байһан бэ гэжэ тэрэниие тон һайнаар сэгнэнэбди. Тиигээд хүүгэдтөө бидэ баһал тиижэ ажал бүгэдөө хэжэл ябахадаа, эдихэтэйшье, уухатайшье, үри хүүгэдээ тэнжээхэтэйшье, хүн зоной хоорондо ябаха байхал гэжэ найданаб. Түмэрэй Балдан батнай хүбдүүд омогой, гахай жэлтэй, табан шара мэнгэтэй. Проблемнэ нэгэ зерносклад бариха ёһотойбди. Томо зерносклад бариха. Энэ мүнөө бетоноод байһан газарнай хуу. Тэрээн дээрэл бариха ёһотойбди нэгэ. Минимум нэгэл 300-400 тонноёо таряагаа хранить хэжэ бариха һананабди даа. Тэрэ байна. Тиигээд энэ гурбан стоянка дээрэ үшөө нэгэ стоянка нэмэхэ хэрэгтэй. Потому что тэрэ мүнөө шэнэ оржо, энэ хурьгаднай, молодняк уже ошохо зэргэ болоод байна. Үбэлэй жабартай саг үнгэржэ, байгаалимнай хабарай шэнжэтэй болохоһоо абан, һаяшаг, сүлөөгүйшэг хаһа байһанаа түгэсэжэ, Балдантан шэрээгээ дэлгээбэ. Балдантан мүнөө табан хүүгэдтэй. Гурбаниинь басагад аад, хоёрынь хүбүүд. Тэдэнэй гурбаниинь малаа харалсана. Хони хурьганайнгаа түлөө һанаа баярта суглараад байна гээшэбди. Тиигээд мүнөө жэлэй дүнгөөр яһала хурьга абаба гээшэбди. Зуунай 112-оор жэгдэрбэ гээшэ аабза даа. Тиигээд нүгөө жэл тэрэ түлөө үшөө дээдтээн абая гэжэ найдаад лэ, булта энэ найрай баяр гэжэ суглараад байһан зондоо бултандатнай бэеын энхэ элүүрые, байдалай амгалан тэнюуниие хүсэнэб. Мүнөө үмсөөрөө мал үдхэдэг бэеэ даанги ажахы болоод байхадаа, малынь хүдөөгэй гурбан буусада байрлана. Тэдэ буусануудтань хамта дээрээ юһэн зон ажал хэжэ байна. 2016 оной майн 1-нэй байдалаар 400-гаад толгой эбэртэ бодо мал тоологдожо байгаа. Тэдэнэй 193-ниинь үнеэд, 75 толгойнь тугал. Бүхы эбэртэ бодо малайнь 80 хубинь казах малай үүлтэрэй юм. 2400-гаад толгой бүдүүн хонитой, тэдэнэй 2200-гаадынь эхэ хонид юм. 2016 ондо 2500-гаад хурьгад абтаа. Дунда зэргээр бодобол, 100 эхэ хонид бүхэнһөө 110 хурьган абтаа болоно. Сергей Обухов гэжэ нэрэтэй ажалшаниинь һайнаар түлөө абаад, 2015 оной дүнгөөр Забайкалиин хизаарай эгээл эрхим хонишон гэһэн шагналда хүртөө һэн ха. Бүхыдөө хонидойнь тоо хурьгадтаяа хамта 5000-һаа үлүү болодог. Ажахынь бүхыдөө энэл Агинская гэһэн үүлтэрэй хони үдхэхэ гэһэн гол шэглэлтэй. Тиимэһээ гүрэнэй талаһаа жэл бүхэндэ туһаламжа абадаг. Хүгөөшэ нютагай Балдан Түмүров, тэдэнэй фермерскэ ажахын «Гэрэл» гэжэ хизаарлагдаһан харюусалгатай бүлгэм ябуулагшад мал ажаллахын оньһыень тон зүбөөр олоһон, малайнгаа үйлэдбэри ба бэелүүлгые гүйсэд эмхидхэһэн, тиимэһээ гүрэнэй хүдөө ажахын программада орожо, туһаламжа абадаг. Энэ племенное хозяйство гээд тэрэ үүлтэртэ хонёор тэдхэмжэ абана гээшэ аабза даа. Тэрэмнай хониной толгойгоор тэдхэмжэ үгэдэг. Тэрэнэй хажуугаар энэ шэнэ техникэ абахада, тэрээндэ тэдхэмжэ үгэнэ. Гурбатаниинь энэ газар хахалһанай түлөө баһа нэгэ баахан тон ехэ бэшэ, нэгэ тэдхэмжэ үгтэдэг лэ даа. На поддержку маточного поголовья племенных животных гээд байха. За, энэ хүрьгэн хүбүүнэй дэгэрбэ гэжэ тиимэ. Мүнөө жэлэйнгээ хурьга ехээр үлөөдэггүйбди, үүлтэртэ хониие халта нэгэ хүгшэн болоһон хонидоо тооһоо гаргахадаа, тэрэниие нэмэхэ гэжэ хурьга үлөөгөөд лэ бэшыень ехэнхинь худалдадагбди. Наймаа болгодог. Тиихэдээ наймаа болоходоо, хайшаа наймаа болжо ошоно гэжэ хэлэхэдэ, энэ Хүнхэр нютаг руу ошоно, Буряти руу, Хэжэнгын район ошоһон, Хориин районһоо ерэжэ абааһан хурьгадуудые, Амурска, Приморска край абаа. Яһала, тиигээд мяхан болохо хурьгаднай ехэнхинь лэ Приморска край ошоно, Иркутска область ошоно. Хайшаг Монголой зон хэды хонидыемнай хараад бусааһан гээд баһал нэмэнэ. Баһал абахаар найдуулаа. Саанань ямаад болоод, хори гаргаа дуутай. Һүүлэй хэды жэлдэ Буряадайнгаа заншалаар табан хушуу малтай болохо гэжэ шиидээд, үхэр, хони, ямаан, адуун дүрбэндөө нэмэжэ тэмээтэй болонхой ха. Иигэжэ хамта дээрээ табан хушуу малай тоо 6000-һаа холо үлүү болонхой. Жэшээлжэ харабал, 5 жэлэй саана бүхы халуун амин малай тоо 2000-да арай хүрөөгүй байгша бэлэй. Дүнгөө татажа харахада, нэн түрүүн ажахыдань ажал хэжэ байһан зоной оролдолго ехэ байна. Бишни Хара-Шэбэртэ хүдэлөө. Наашаа ерээ, мүнөө Тумуровайда хүдэлнэ. Мүнгэ һайнаар түлэнэ эндэ. Энэ хүбүүн үхэр адуулна. Манай хүрьгэн бархан энэ хони адуулна. Тэрэ гоо бахам хони адуулна гээшэ гүт. Һамгантай хоюул. За. Һайн байна гүт? Ямар байна гүт тиигээ? Һайн байна гээшэ гүт. Баһа үдэр бүхэндэ үглөөгүүр гараад лэ, хүдөө буусануудаа гороолхо саг ерэдэг. Тиихэдээ ажалшадайнгаа байра байдалыень анхарха, салингыень нэгэшье үдэрөөр удаашаруулангүйгөөр түлэжэ үгэхэ, дутуу дундануудыень усадхаха болоод, баһа эдеэ хоолыень зөөхэ гэхэ мэтэ үдэр бүхэнэй ажалынь иимэ бшуу. Тиигэжэ байхадань ажалшадынь урма зоригтой, ажалдаа анхаралтай байна ха. Гурбан буусаа тойроходо 100-гаад модо болодог. Урда буусаа хүрөөд лэ, урда бууса хүрэтэр 18 модо, урдаһаа хойшоо ошоходо 22 модо. Тиигээд лэ саашаа үшөө нэгэ 7 модо, гурбадахи бууса тойроод лэ, тэндэһээ сэхэ руугаа, наашаа гэр руугаа бусаа һаа, нэгэ 90 гаран модо болохо. Урагшаа буусаараа ошоод тойроол һаа, нэгэ 100 модо болохо даа. Энэ гурбан бууса дээрэ манай малшад байна. Энэ хоёрдохи, дүрбэдэхи бууса дээрэ һубай малнай энэ дүү басагантай ошожо, энэ Ононойнгоо урда бэедэ эхэ эсэгымнай бууса бии юм. Тэрээн дээрэмнай минии дүү басаган хүбүүдтэеэ, нүхэртэеэ ажаһуудаг юм. Тиигээд тэндээ нэгэ дүрбэдэхи бууса бии болжо байна гэжэ тоолоходо тоолохоор. Өөһэдөөшье үмсын малтай ааб даа, тиигээшье һаа нэгэ һубай малнуудыемнай зунай сагта бэлшээридэ абаашахадань таргалха байна даа. Сагахан самбайда сабидархан, садахан харгыда дүлбэдсэгэ. Санаһалайм хайрата амарагхан, салхагүй бэбэг хэжэ эмнигсэгэ. Бомонохон самбайда сабидархан, борингоо харгыда дүлбэдсэгэ. Болзортой ганса хан амарагхан, бэзэжэ даа бэбэг хэжэ эмнигсэгэ. Эдэ жэлнүүдтэ банша, бууза, котлеты болоод, талхан соо низалһан хартааб орёодог зүйл гэхэһээ саашань хамта дээрээ юһэн янзын хоол бэлдэдэг цех нээнхэй. Мяхаяа холихын тула 60-аад гахай барина. Цехтэнь дүрбэн зон хүдэлнэ. Бэлдэһэн хоолоо Могойтын, Шэтын, Оловяннын районуудай ба Ясногорскын хотын наймаануудта тушаана. Энэ хадаа мяхаяа наймаалхын нэгэ аргань болоно. Мяхаяа яһатайнь, бүхэлеэрэнь шанахаар бэлэн болгожо тайраад, вакуум соо орёогоод, баһал наймаада табидаг байна. Эндэһээ пельмень байдаг гээд лэ абадаг лэ даа, бууза пельменинь амтатай. Пельмень одоо абажа эдижэ байдаг даа. Амтатай байдаг. Нэгэшье бэшэ, олоор абаад лэ. Мал ажаллаад, мяхан шэгтэнь бэшэ, тэрээнэйнгээ хажуугаар буйлуулаад, бууза, банша болгоод худалдахада, нэгэ солхооб гаршада һайн олзо гаража үгэдэг. 2014 ондо хамта дээрээ 50-яад тонн мяхан наймаалагдаа. 2015 ондо 70-аад тонн наймаалагдаба. Мүнөө сагай эрилтээр мяхаяа наймаалхын тула мал гаргадаг дээдын эрилтэдэ хүрэмэ түхеэрэлгэ хэрэгтэй болодог. Тиимэһээ урда буусадаа мал гаргадаг цех барюуланхай. Цех соохи ажалынь зайн галай элшын хүсөөр оньһон аргаар хэгдэнэ. Досоогоо хүйтэн ба халуун уһатай. Мүнөөнэй оньһон арга хэрэглэхэ тухай хэлэбэл, хонидоймнай олонхи хубинь шэхэндээ электронно зүүдхэлтэй. Тэдэ зүүдхэлынь сканераар уншагдаад, баримтань «Селэкс. Овцы» гэһэн программаар компьютерай дансада оруулагдана. Тиигэжэ малай наһан, үнгэ зүһэ болоод шэгнүүр, хэды шэнээн түл абтагдааб гэхэ мэтэ данса суглуулагдадаг. Баһал тэрэ баримтаһаа али хонин али хусаһаа гараад, хурьганай эхэ эсэгэнь алид бэ гэжэ шэнжэлхээр байдаг. Эбэртэ бодо малынь баһал тиимэ аргаар дансалагдана. Энээгээр уламжалаад, үүлтэр һайжаруулгын хүдэлмэри эрхилхээр. Тон энэ ажалые ябуулхын тула Дабаагай Ошоржаб гэжэ зоотехник Шэтын аграрна институдай аспирантурада һуралсал хэжэ байнхай. Хойто жэл һуралсалаа дүүргээд, энэл ажахыдаа шэнжэлгын хүдэлмэри үргэлжэлүүлхэ түсэбтэй. Мүн лэ Сэрэндулма Манзарова гэжэ техник-осеменатор 2015 ондо Забайкалиин хизаарай эгээл эрхим мэргэжэлтэнэй нэрэ зэргэдэ хүртөө. Оценила их на отлично. 2016 оной зун Забайкалиин нарин нооһото хонидой үүлтэрэй 60 жэлэй ой соогуур Тумуровтан Сибирь болон Алас Дурна зүгэй хонидой үзэсхэлэндэ хабаадажа, дүрбэн хонидынь дүрбэн алтатай болоо. 2016 оной Сибирь, Дальний Восток выставкын дүнгүүдээр дүрбэн хонимнай дүрбэн алтан медальтай болобо. Мал үдхэхын тула малай хоол хэрэгтэй. Хоолтой байхын тула таряа ургуулха гээшэ шухала. Таряа ургуулхын тула техника хэрэгтэй. Мүнөөдэрэй байдалаар комбайн, 10-аад трактор, ашаанай гурбан томо автомашина болоод, тэды шэнээн хүнгэн ба холодильниктай машинанууд тоологдоно. 5 жэлэй саана 100 гектарта гансал овёс таридаг һаа, мүнөө 450 гектарта шэниисэ, овёс, ешмээн, олон жэлэй ногоон гэхэ мэтэ таригдана. Жэл бүри хонидойнгоо нооһо хайшалха сагта ба түл абаха үедэ хажуу тээһээ 10-аад зон оролсожо ажал хэлсэдэг. Тиигэжэ хүдөөдэ байһан ажалгүй зон ойр зуурашье һаа салин олохо аргатай болоно. Малшадынь бэлшээриеэ гамнажа, үбэлжөөн, зуһалан хоёрто зөөжэ байдаг. Тиихэдээ газар дайдаяа малай туруунһаа хамгаална, баһа ургаса һайтай шэнэ газарта малшье таргална. Жэл бүри малдаа хүрэхэ 4000 тонно үбһэ бэлдэдэг. Тиихэдээ бүхы малшадынь, Тумуровтаншье өөһэдөө, гэр бүлөөрөө, хүүгэдөөрөө хамааралсадаг. Сентябриин 10-аад, 20-ёод болотор лэ үбһөө хуряажа дүүргэдэгбди, хорёодоо оруулдагбди, тиигээд лэ 10-аад, 20-ёодһоо, 10-аадһаа эхилжэ таряанай ажал эхилдэг. Тиихэдээ үбгэн, хүбүүн хоёр тиишээ шоймоо гээбди даа. Бэшэнхи ажалые бидэ нэгэ хонишодоороо хамһажа, тиигээд саашань дүүргээд лэ, энэ үбһэн тэжээл гээшые ехэ бэлдэдэгбди, нэгэ 4000 тонно тухай. 10-аад жэлэй саана хоёр буусатай һаа, 4 жэлэй саана гурбадахи бууса баряа. Тэрэ буусадаа наранай элшэ суглуулдаг зайн галай түхеэрэлгэ табинхай. Байшан гэрынь наранай элшээр гэрэлтүүлэгдэнэ. Баһа бууса бүхэндэ мүнөөнэй эрилтэдэ хүргэн малай байра бэлэн болонхой. Хакасиин нэгэ мэргэжэлтэн ерэжэ, нооһыемнай нёдондо жэл абаа. Яһала нооһомнай мүнгэн боложо ошоо гэжэ тоолонобди. Бидэ өөһэдынгөө хонинойнгоо нооһоор хүнжэл шэрдэдэгбди, шэрдэг дарадагбди. Нэгэ баахан гэртээ нэгэ ханада үлгэхэ, урлал гэхэ юм гү, нэгэ картина, зураг нооһоороо дарадагбди. Тэрэ гээшые нэгэ ородоор хэлэхэ баһа фильцевание, но буряадаар хэлэбэл нэгэ дарамал һэеы, һэеыгээр нэгэ ханада үлгэхэ нэгэ хэды юумэ хэдэгбди. Тон бэрхэтэй асуудал гэхэ болоо һаа, бүхы юумэ бэрхэшээгээ һаа, бэрхэ юумэ олдохо юм ааб даа. Тон бэрхэтэй юумэндэ бэрхэшээнгүйгөөр лэ ябахада, бүхы юумэ хуу бүтэхэл даа гэжэ һанагшаб. Хүндэ шадахагүй ажал байдаггүй гэжэ һанагшаб, нэгэдэхеэр. Тиигээд, хоёрдохёор, бүтэхэгүй хэрэг байдаггүй гэжэ һанагшаб. Гурбадахяар, юумэндэ диилдээб, юумэ хэжэ шадахагүйб гээд лэ булта яагаа һаа, бүхы юумэ хуу бэрхэтэй ааб даа. Тиихэдэ бэрхэтэй юумэн үгыл даа, бүхы хүн лэ зорёол һаа, бүхы юумэ хуу бүтэхэ ёһотой. 11 онһоо үгы энэ гүрэнэй тэдхэмжэ абажа эхилхэдээ, энэ гүрэнэй урда мүнгэ абаһанайнгаа түлөө бидэ уялга үгэнэ болонобди. Тэрэ уялгаяа дүүргэхэ гэжэл оролдожо, энэ малайнгаа тоо олон болгообди. Энэ олон зон энэ малыемнай хаража, манда туһалжа, өөһэдөө салинтай, мүнгэтэй байна гэжэ бидэ һананабди. Тиигээд шадалайнгаа зэргээр иигээд лэ саашаа ябаха түсэб бии. Энэ хүүгэднай саашаа энэ хэһэн хэрэгыемнай үргэлжэлүүлхэ гэжэ найдабаритай болонобди. Юундэб гэхэдэ, хуу хүүгэдүүднай, хоёр, гурбан хүүгэднай мандаараа байна гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ манай хүгшэрхэдэ, энэ байһан байдалнай, түхеэрһэн энэ бууса, байра иигээд лэ мантай адли хүгшэршэхэ гэжэ һанахаа болёод байнабди. Но манай хүүгэдэй түсэб гэхэдэ юун болохоб гэхэдэ, үри хүүгэдөө саашань лэ ажал хэжэ һургаад лэ, ажалһаа айнгүйгөөр лэ саашаа энэ бууса, байраяа, энэ буряад угсаатанайнгаа үндэһэтэ нэгэ энэ мал тэжээхэ, малай хойноһоо ябаха гээшые мартуулангүйгөөр лэ энэ бэе дээрэнь үзүүлжэл ябаһайб гэжэл һанагданал даа.